Оз повны кӧрт тув, мӧлӧт да пилаысь. Визин сиктса 10-ӧд номера детсадйын челядьӧс ичӧтсянь велӧдӧны пукӧд уджавны. Та могысь эм торъя столярнӧй мастерскӧй, веськӧдлӧ сійӧн Мария Новикова. Ассьыс тӧдӧмлунъяс велӧдысь петкӧдліс «Воспитатель года» республикаса ордйысьӧмын. И лоис вермысьӧн. Юлия Момотовалы кыв. Тувъявны улӧс да диван, а гортын батьлы отсавны джадж ӧшӧдны. Ставсӧ тайӧс кужӧны нин Визинса 10-ӧд номера садйысь челядь. Бура мастеритны велӧдӧ зонкаясӧс Мария Новикова. Висьталӧ, татшӧм столярнӧй вӧчасян-дзоньтасянін лӧсьӧдісны 20 во сайын, а нӧшта выльмӧдісны неважӧн. Республикаын татшӧмыс сэсся некӧн абу. В заготовке материала нам помогают родители. Материал дасьтыны миянлы отсалӧны челядьлӧн мам-батьыс. Вӧчӧны быдсяма колана посниторъяс. Медводз зонкаяс вӧчӧны пызан, улӧс да узьланін аньяслы. А сэсся кутчысьӧны сьӧкыдджык уджӧ. Лӧсьӧдӧны машинаяс, самолётъяс да вертолётъяс. Талун Мария Юрьевна велӧдӧ зонкаясӧс машина лӧсьӧдны. Став инструментыс кыдзи и верстьӧ йӧзлӧн: наждачка, кӧрт тув, мӧлӧт. Челядь ӧдйӧ велӧдчӧны, артмӧ бура. У меня пожарная машина. Менам би кусӧдан машина. Талун ме кута сійӧс вӧчны, а аски гӧрд рӧмӧн мавта. Я сделал вот такой автомобиль. Ме вӧчи машина, то та кодь жӧ, сӧмын кӧлесаыс мӧдджык. Водзджыксӧ вӧчи ӧткодьӧс, а мышкас машина бияс содті. Столярнӧй вӧчасянін Мария Новикова нимӧдіс Россияса медбур воспитатель конкурсын. Тайӧ проектыс и вайӧдіс сійӧс вермӧмӧдз. Сначала у нас была Медводз ме висьталі столярнӧй вӧчасьӧм йылысь да ыджыд группаса челядькӧд нуӧді восьса урок. Ми вӧчим пуысь карабъяс, налы сэтшӧма кажитчис, кӧть и медводдзаысь видлісны, ставныс нюмъялісны. Мария Новикова помаліс Сыктывкарса педколледж 2005-ӧд воын. Босьтіс шыладӧ велӧдысьлысь диплом. Но аньлы век воис сьӧлӧм вылас киӧн мыйкӧ вӧчасьны. Сы вӧсна и вежис ассьыс уджсикас. Занимается Мария Юрьевна. Уджалӧ Мария Юрьевна став арӧса челядькӧд, быдсӧн медся дзоляяскӧд. Урокъяс мунӧны торъя кабинетын, вӧчӧны аппликацияяс да пуысь быдсяма фигураяс. Мария Юрьевна зэв сибыд челядь дорӧ, зэв зіль. Кагаяс сійӧс ёна радейтӧны. Россияса медбур воспитатель конкурслӧн Россияса тшупӧд мунас Волгоградын сентябрь тӧлысьын. Мария Новикова петкӧдлас сэні миян республика. А ӧні ань заводитіс дасьтысьны конкурс кежлӧ. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.